Na poesìa ëd Luigi Lorenzo Vaira, ëd Somariva dël Bòsch, provincia ëd Coni. «Ant ël pais ëd la scritura». Ant ël pais dë Scritura a vivìo doe sorele, doe fije speciale, Magìa e Poesìa, che tra tute le fomne a j'ero lor le pì bele. Belavans la prima a l'é prest sparìa, përchè an col pais, dzortut ij savant a disìo ch'a fussa mach n'ilusion. L'àutra, da sola, sensa la seur lì dacant, a l'ha mai pì podù regalé d'emossion. Pì gnente a l'é stàit ancor come prima, an col pais Poesìa as sentìa strangera, an minca sò vers a-j mancava la rima, che bele pì gnun a savìa lòn ch'a l'era. A chila a-j restava dla anciarmanta sorela solament na coefa giumai veja e svanìa, però ancora adess, për fé n'euvra bela, i l'oma sempre da buteje col vel ëd Magìa.